Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-ona. Mejalo anga na·simangna video ge·sa Isol an·tangni nokkorangko miksonga gnangsa okamahani na·simangna tariatachim. Indake mingna ia somoiode Jisu Kristoni an·tangni sninggiparangko okamanigimin ba watatanigimin ba ge·etanigimin aganchaknasienga. Indake mingna Isolde an·tangni nokkor okama man·giminrangko chu·sokatna gitasa okamaha, indake mingna Jisuba an·chingkoba uni sninggipako a·gilsako dongmitingo dakchina, ka·china ine ge·etaha. Jedakode an·ching Sastroniko niatode nikna gita man·gen. Johan odhai 13, pod 34 ba 35-o indake agana. Ge·eta gitalko anga na·simangna on·a. Na·simang ka·sagrikbo, jedake anga na·simangna ka·saaha, na·simangba ka·sagrikbo. Na·simang ka·sagrika gnangode, uachi na·simangko angni sninggipa ine ma·sigen ba uigen ine agana. Angni sninggiparang ine uigen ine inbani mo. Pod 35-o indine agana. Uni gimin an·ching uni ge·etaniko manichinasa sninggipa dakna Jisuba na·tok rim·giparangoniko nokkorangko okamaha an·tangna. Aiasan ong·ja, gnigipa mingna aro gital dal·gipa ge·etanikoba ba Great Commission-koba on·aha Jisu an·chingna mo. Iara baditao, Matthew odhai 28, pod 16-oni 20-ona ia paragraph-o indine aganaha Jisu mo. Indima na·simang sak 11 Galiliona chong·motan Jisuni manchie dona a·bri dotsaona re·angaha. Aro uko nikon uamang uko olakkiaha. Indiba mitam kenchakaha. Unon Jisu re·bae uamangna agane inaha. Salgio aro a·gilsako darang bilkon anga on·aha. Uni gimin na·simang re·ange pilak jatrangko sninggipa dakbo aro Pagipani aro Degipani aro Gisik Rongtalgipani bimingo uamangko baptize ka·atbo, ine inbani agana. Anga jeko jeko na·simangna ge·etaha, ua pilakkon manichina uamangna skibo. Aro nibo, sal chon·jaskal pangnan anga na·simang baksa donga, ine inbani. Unigimin ia kattarang an·chingna namen Jisuni sninggiparangko agane donangaha. Matthew-ni sea Nama Katta odhai 28 pod 16-oni 20-ona poraiode ia kattako nikna gita man·gen. Unigimin pilakkon indinari Jisuba okamja, sninggipa dakja, aro Isolba an·tangni nokkorangko indinari okamja, unigimin an·ching ma·sina nanga ne. Nisoenggipa sakantiko mitela, aro Isol na·simang sakantina patiskachina, mitela.